Yang ni pô pơpŭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm tŭm laih tŭm hrơi đah mơ̆ khĭ bua gơñu, tui tơlơi phiăn Môsê, gơñu ba mơmuai pơ Yêrusalem, đah mơ̆ pơyơr kơ Khua Adai, tui čih laih amăng tơlơi phiăn Khua Adai. Djop ană kơčua đah rơkơi, amra laĭ kŏm pioh kơ Khua Adai, hăng tui pơtă amăng tơlơi phiăn Khua Adai, pơyơr hơtua dua drơi kơƀôn, ƀôdah dua drơi ană kơtrâo. Anai ƀơi Yêrusalem, hmâo sa čô anăn Simêôn, mơnuih tơpă hăng trăng đaŏ, dŏ čang tơguan tơlơi alum kơ Israel, hăng Jua Adai dŏ ƀơi ñu. Jua Adai pơrơđah brơi kơ ñu, ñu ƀu djai ôh, hlâo kơ ƀuh Pô Kristô mơ̆ng Khua Adai. Yua mơ̆ng Jua Adai, ñu nao pơ sang hơtua. Lơm amĭ ama ba rai mơmuai Yêsu đah mơ̆ ngă tui tŭm mơta tơlơi phiăn pơtă pô tơhnal kơ mơmuai, Simêôn pi mơmuai ƀơi tơngan, pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ơ Khua Adai, tŭ tă anai, Ih brơi pĕ ding kơna Ih nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua tui hiăp Ih. Kơyua dah mơta kâo ƀuh laih bruă Ih pơklaih, Ih pơprăp laih ƀơi anăp djop khul mơnuih, pơngač pơƀuh pơrơđah kơ ană čar kơƀah, hăng ư ang kơ Israel khul ană Ih. Amĭ ama mơmuai hlang hling tŭm tơlơi laĭ pô tơhnal kơ ñu. Simêôn pơpŭ bơni kơ gơñu, hăng laĭ kơ Maria amĭ mơmuai: Anai, pô pioh pơrơbuh hăng pơtơgŭ lu mơnuih amăng khul Israel, jing nam pơƀuh brơi kơ arăng pơrơyơr. Ih pô, sa pĕ đao amra klâo ih lu bơngač jua kiăng kơ pơrơđah tŭm tơlơi pran jua lu pô pơmĭn. Hăng hmâo Anna, sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Aser. Ñu lu thun biă mă laih, mơ̆ng ñu jing dra, ñu hơdip laih 7 thun tôm rơkơi ñu. Hăng ñu jing bơnai ƀlâo truh pơ ră anai, ñu hmâo 84 thun laih. Ñu ƀu lui sang hơtua ôh, dŏ ư hăng iâu laĭ ngă na Khua Yang Adai hrơi mlam. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai, hăng pơhiăp pô tơhnal kơ Yêsu kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơklaih Yêrusalem. Lơm giŏng abih laih tui tơlơi phiăn Khua Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ Nazaret plơi gơñu. Bơ kơ čơđai, ñu prŏng tui, jing kơtang, kơhnâo pap blai, hăng pưng ai Khua Yang Adai dŏ ƀơi ñu. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi Khua anai, mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, ƀing ta pơpŭ sang anŏ mơyang, Yêsu Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai, sang anŏ mơyang, amăng tơlơi hơdip ñu, ƀing gơñu mŭt tơngia hrŏm, abih pran jua gơñu luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hăng anai gir hơdip tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Anŭn anai, kăn kơ anai sang anŏ gơñu hmâo tŭm tơlơi tơnap tơlơi pơngŏt pơngañ. Yua kơ sang anŏ mơyang, sa pran sa jua đup huĭ kơ Khua Yang Adai, luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hơdip tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Anŭn kah sang anŏ mơyang hmâo tơlơi mơak rơnŭk rơnua nanao. Ƀing ta tŭ tă anai, rơnŭk anai, ta thâo krăn sang anŏ ta hmâo lu tơlơi, lu tơlơi tơnap, tơlơi pơngŏt pơngañ, tơlơi rŭng răng. Yua hơget sang anŏ ta hmâo tŭm tơlơi tơnap pơngŏt pơngañ anŭn? Yua kơ ta thâo krăn tơlơi anai, tŭ tă anai. Ƀing ta, ƀing ană đaŏ, ta đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua. Samơ̆ lu pô, lu sang anŏ ƀu luă gŭ kơ Khua Yang Adai, ƀu kiăng tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai ôh. Ƀu hơdip tui tŭm tơlơi phiăn, tŭm tơlơi Yêsu Khua ñu pơtô pơtă ôh. Ƀing ta ană mơnuih ta pô anai, anai, hmâo tơlơi tơnap anai. Rĭm pô hơdip mă bruă, tui pran pô. Sang anŏ ƀu hmâo tah sa pran sa jua, mŭt tơngia hrŏm, kiăng kơ iâu laĭ, kiăng kơ luă gŭ kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ kiaŏ tui Yêsu Khua. Anŭn anai hrơi anai, lơ̆m ƀing ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, pơpŭ kơ sang anŏ mơyang, ƀing ta, ta gir hla tui gru hiam sang anŏ mơyang. Rĭm pô amăng sang anŏ ta, ta pĭ pran jua, ta kơkuh kuai luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, tŭ tum tơlơi Yêsu Khua pơtô. Hơnai hơdip tui, ngă tui tum tơlơi Yêsu Khua Ñu pơkă. Tơlơi anŭn tơlơi tal sa. Tơlơi tal dua anai, anai, ƀing ta, ta thâo krăn tê. Ƀơi sang anŏ anai amĭ ama ơi yă khăp hơơ̆n kơ ană bă tơčô tơčeh lu. Kiăng kơ ană bă tơčô tơčeh hmâo tơlơi hiam, tơlơi mơak. Anŭn kơ anai amĭ ama anai tui ih hŏk hăng lu kiăng kơ mă bruă. Đah mơ̆ hmâo anai sơi huă ñăm ƀơ̆ng, sum ao kiăng kơ čem rông ană bă. Kiăng kơ ană bă ƀing ta anai hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ hmâo tơlơi tơnap anai, anai. Ƀing ta anai, tŭ tă anai hmâo lu sang anŏ anai. Gah anai pơmĭn hăng anai, pĭ pran jua anai, mă bruă kiăng kơ čem rông ană bă, gah drơi jan đôč. Kơ pơ gah đa kơ pran jua, ƀu thâo, ƀu thâo pơtô ôh ană bă đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Ƀu thâo git gai ôh ană bă jao laĭ. Ƀu čuh lŏm ôh ƀing anai čơđai ƀing mơmuai nao pơ sang hơtua nao jơnum. Anai hrăm tum tơlơi đaŏ. Gah drơi jan anai ƀing gơñu anai hiam. Samơ̆ kơ pran jua, kơ tơlơi đaŏ gưt ƀu hiam ƀu mơak ôh. Anŭn kơ anai tŭ tă anai hmâo lu ƀing čơđai ƀing hlăk ai. Tơlơi hơdip ƀing gơñu ƀu hiam ƀu mơak ôh. Ƀing gơñu ƀu hiam ƀu mơak. Yua kơ gơñu ƀu thâo jao laĭ, ƀu thâo luă gŭ kơ Yêsu Khua, ƀu kiăng tui Yêsu Khua ôh. Anŭn anai tơlơi anai, tal dua anai ƀing ta anai, biă mă ñu ƀing gih, amĭ ama ơi yă, ƀơi sang anŏ gih anai. Ƀing gih anai hla tui gru hiam amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Kiăng kơ pơtô pơčuăt ană amôn tơčô tơčeh gih. Git gai ƀing gơñu, kiăng kơ ƀing gơñu thâo đaŏ gưt kơjăp, khăp kơtang kơ Yêsu Khua. Kiăng jao laĭ, kiăng jơnum hrăm tơlơi đaŏ, hăng hơdip tui tum tơlơi Yêsu Khua pơtô. Ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi anai. Tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ hmâo hiam drơi hiam jan, pran jua mơak. Sang anŏ hmâo tơlơi rŭt rơnua, tơlơi mơak mơyŭn nanao. Ta kiăng tơlơi anŭn. Samơ̆ kiăng kơ hmâo tơlơi anŭn, ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Sa amăng Yêsu Khua, sa mơ̆ng Yêsu Khua đôč ƀing ta hmâo. Ƀu khăp, ƀu đaŏ gưt, ƀu luă gŭ kơ Yêsu Khua. Ƀu hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô. Ƀu tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Sang anŏ ta anai ƀu hmâo tơlơi mơak tơlơi hiam ôh. Anŭn anai ƀing ta, ta bơni bĕ kơ Yêsu Khua. Yua kơ Ñu dŏ tŏm ƀing ta, dŏ tŏm sang anŏ ta, rĭm ƀung sang ta. Kiăng kơ pơpŭ brơi kơ ƀing ta tŭm pưng ai. Hiam mơyŭn mơyang, mơča mơyang biă mơ̆ng Ñu. Tơlơi anai Yêsu Khua kiăng brơi ƀing ta, dŏ guan brơi ƀing ta. Tơlơi anai, pi sang anŏ ta anai, sang anŏ gih anai. Amĭ ama hăng ană bă, ơi yă hăng tơčô tơčeh, mŭt tơngia hrŏm, sa pran sa jua. Kơkuh kuai luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, khăp kơ Yêsu Khua. Hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô. Ƀing ta, ta bơni bĕ kơ Yêsu Kristô Khua Yang Adai ƀing ta. Yua kơ Ñu dŏ tŏm ta kiăng kơ pơpŭ brơi kơ ƀing ta tŭm pưng ai. Ƀing ta jao laĭ bĕ rơkâo Ñu, kơnang mơ̆ng Jua Adai git gai pơtrut pơsur. Brơi kơ ƀing ta sang anŏ ta, hla tui sang anŏ mơyang. Pi sang anŏ, sa pran sa jua mŭt tơngia hrŏm. Kơkuh kuai luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, khăp kơ Ñu, hơdip tui tŭm tơlơi Ñu pơtô pơtă. Amen.